Tümüde nü, khihni küdükhüh. Spirit wa wuzan tülo lümnü army ka arjumo. Alala wuzanba. Khihni arübah le, ha pung tümü ching, army mi ching shupa arjumo. Tülo. Zalala. Müdünji denü. Müchülo wa le lasho, atüma to ba lasho. Müngu mi shibashi. De haju. Odo tülo kita kiti cho. Haja bu ki de maksha. Nüsa speaker mane nü de ba le councilor bo. Nüsa, hanangde nüsa ki mo alala wuzan ba le. Nüsa nü hanangde army. Ha, isa bor ching, hanangde tsüki. Isa kim tsüki, isa tsüki nüshe. Nüsa ki, makshe de, isho, nüsa mi ku ching. Nüsa ta bang a nana ching, aku bang de isho. Mulu ni ya a ko, isho asa asa so shan de, de tsüki. Acham tsüki na, isho. Makshe. Atem di shen baka ki tumunun. Tumunun ya hum yo la. Ya ada ki ini kini so. Tumunun ya hum ki kami so la. Isa mata. Isa ya. So. Yo ino ki tuta. Ni so ko ki tuta ki. Ino so ata ka. Tumunun ini sa ko ki. Ham kan ko. Class 3 la to. Ini so ko la to huzuni. Huzuni la to. To chen to. Tete tishe, taki nüsa na imuk chumane rap chole imuk chula ta lam chok, tishe imuk chuk nung nung. Imuk chuk bela ma, shene mung nita. Tüsa ki tishe imuk ben tishe, tishe imuk chuk de ta bela, iyan chuk ma. Tishe ine imuk chuk ma ta. Mona ya de la la she, hal na ma aja na, le na. Hal na ma mung na. Mona ikim ki kung da ba de ba na, de ani shi, ma la ki ta ta. Che ko la chok. Ikida kibukcho. Iyiben wale. Iyam dinzi ba konunda. Ako de tümüta ika dinzi kane kibukcho. Lu ju ika ako dinzi ba kibukcho. Iyibe kibukcho iyam dinzi ba konunda. Kibukcho mücho. Lu ju müza müza müke. Niya mücho nise kibukcho ju. Tam ju nü. Iya kuba sunu. Dije lu ju mücho. Mane kibukcho shuwa kimba akip choji. Iyam nang kiba bako. Lord. Ju kim bula. Asam kim tümü tümü jikha. Irang bula. Gari shi accident siro. Lord. Gari shi accident siro ikha kaba ko. Niya mi ba shi dola mi chim to ako. Irang mi tu ako kila ki home revival chinga shi mi de. Hallelujah. Lord. Api kim tümü tümü jikha. Ija abu kaka, ala na mika, iwin ka ani ka tutu ko. Ilim kimi ka na mato. Yim tu tu shai na mika, na mika mura na kintu da da kasi, irang. Yam dum ni kitse ko kitse, mata ko. Hata ki te mo ko da. Alo ne ne. Imu no ki da ro da da. Dede she. Chumu mika chumu da ne, i kwa di kan da ne to. Kaka nüsa akin, kamung hotin, küba treatment sida kiki kwadi sini ba. Hala la pro bu ya da kiki, tümü tuk sumara. Dede de she. Shi de shi na la, alungin. Tane kiki, tümü müsü. Ya da ki, chumbu ramu jo. Praise the Lord. Ju. Dede she, izan de jo, chumbu ram ya she. Kana imu jo to, tiki ha. Chumun atüsü ki müjocho, de izan, dümale, jo ini ki eka hati ki kam, ki chule arkin imrong singju, ha, telo, kanang arkin izakida. I council chairman sido, i leadership side, jubilee, pilu kokdo, 25 years jubilee kokdo, ya Allah da ba takishe, i chairman side, i holding jubilee 50 years kokdo, kini hikang ra tsüba tunga. Haju, adi adi yam tsüko, hikang ra tsüba. Praise the Lord. Yura tsüko. Nüsa ni tsüko tsüko. Ano, mulung ki kala na, mulung se yam tsüko. Praise the Lord. Kasa, ija mulung tsüko, hikang ra tsüko la. Dede shi mulung sa tsüko ma. Purun purun ching ni mera atu ma kupi. Gazette official ma kupi. July ma kusa banga. Gazette jan mesa, mesa na mesa kutu ma. Yeri ja purun chu isa hekang man ja hon purun chu. Sa ta mesa ala na ta ma ching kunta. Amen. Isa kini isa speaker. Haja ko manya ra bala, officer ra bala. Apo purun purun chu ja na. Isa kang bra, isa purun la cho. Isa purun la. Isa purun ko kutu la cho ta cha cha. Desho, isa kilim tsü, ini hikang bra tsü Yamudorü, limberü atsü, gazetteer, professor, ato shorü, teacher, then is a corruptor. Amen. Teacher,